Renungan pagi Jemaat Tangerang, Senin, 20 September 2021. Dolo dio mai la tabasa tu kadanNa Puang, mai komi ta massambayang. Kipudi, kipakala'bi' tu sanga maseromi, o Puang Matua, lan te melambi' totemo, belanna mangkaomokan mikamasei, naurunganni mianta'kan lan te attu totemo. Ma'dinmokan millik sisola kale manaman, untarimai tu passakke dio mai kalemi. O Ambe' mamase lan kadatuan suruga, lan te melambi' totemo, sakka' tu kadammi la kirangi. Iamotu kada la umpamatoto'kan massola nasang, umpatengkai tu sara' katuoan lan te allo totemo. Mengkarangmokomi sisola Penaa Masallo'mi, mima'kada lako kami, lan sanganNa Puang Yesu, kirampo massambayang. Amin. Iatu pa'basanta lan te melambi' totemo, iamotu diala lan mai sura'na Rasulu Yakub, pasala 4, angka 13 sae lako 17. KadanNa Puang iamotu nakua, diona kada tae' patunna. E, kamu to ma'kadanna kumua, allo iate ba'tu masiang tamale lako tondok anu anta torro sangtaun dio, ma'balili sia undaka' saro. Apa tae' miissanni tu apa la dadi masiangna to? Umbara nakua tu katuoammi, belanna susi bangrokomi to rambu sattu' ri ditiro, anna pa'demo. Sangadinna sipatukomi ma'kada kumua, ke napoilo'i Puang Matua, anta tuo sia umpogau'i te ba'tu iato. Apa totemo massattuangkomi diona kamatampoammi ma'kada, mintu'na passattuan susito kadake. Iamoto, iake tau unnissan umpogau' melo, apa tae' napogau'i, napokasalaan. Rampo randannamo kadanNa Puang Matua, rampo lako kita, lan te allo totemo, nadipakondi' lan misa' pa'nannungan iamotu dikua umpokadai, ke napoilo'i Puang, jika Tuhan berkenan. Den uleleanna mundan sola kotte'. Nakua de' tu kotte' lako mundan, masiang melambi' la maleki' mettia' inde tolian. Nakuami tu mundan, koio masiang pake napoilo'i Puang. Apa mebali kotte' nakua iake aku, napoilo'i tang napoilo'i, inang la malena'. Mane tilalek masiang sae tu kotte' metamba nakua, o mundan, tamalemo. Mettia'mi sola dua, iatu mundan salangngan-langnganna mentia'. Apa iatu kotte', mane randuk la umpopemba'bak pani'na, anna ronno'mo, belanna napadoloi kada sapak. Apa iatu mundan, tarru' ia male mettia'. Napakare'nangki' Yakobus, tae' nama'din didoloi tu elo'Na Puang, kumua, allo iate ba'tu masiang tamale lako tondok anu, anta torro sangtaun dio, ma'balili sia undaka' saro. Apa tae' miissanni apa la dadi mesiangna to? Iatu katuoanta susi bang ri to salebu', sattu' ri ditiro, napa'demo. Tae' bang misa' apa tu dikulle la dipamatantu lan katuoanta. Iamoto anta tontong sipatu mangaku kumua, iake napoelo'i Puang, iato tu la tapogau' sia iato tu la kukabu'tui. Den duka pepasan kinaa lan Toraya kumua, tae' anta ma'din ma'kada sapak. Belanna madomi'ki' natumang susi kada sapakna kotte' kumua, napoelo' tang napoelo' inang la maleku', sae lako mane mettia', anna meronnomo. Iamoto sipatu tontong la dikilalai te katuoanta kumua, inang ma'angge tu mintu'-mintu'na dio kaleta. Naponnoiki' kamalamman sia katangpalambiran. Misa' ri tu diposattuan lan na'gan katangmauparanta, iamotu Puang Matua, tu ampunna katuoanta sia umpoissan mintu' angge maritik. Puang iamo sedanan rannunta. Iamoto la tontongki' lan kapa'rannuanan kapatonganan kumua, ke napoelo'i Puang. Amin. Mari kita berdoa. Di pagi hari ini, Bapa, dalam izin dan perkenan-Mu, kami boleh menikmati hari baru, berkat Allah yang baru, dan tentunya dengan semangat yang baru menjalani seluruh bentuk kehidupan ini. Tuhan, terima kasih firman-Mu di pagi hari ini menjadi kekuatan bagi kami, menjadi dasar yang kokoh bagi kami untuk menjalani karya kerja, aktivitas, dan pelayanan kami sepanjang hari ini. Firman-Mu memberikan sebuah kekuatan yang luar biasa, bahwa segala sesuatunya yang kami rencanakan, yang kami akan lakukan, biarlah itu dalam izin, dalam kehendak Allah sendiri. Karena kami sungguh sadar, jalan kami bukanlah jalan Tuhan. Rancangan rencana kami bukanlah menjadi rancangan Allah. Kami hidup dari kasih karunia-Mu. Kami hidup dalam izin dan kemurahan hati Allah. Bapa di sorga, syukur untuk setiap berkat-Mu di hari ini. Jikalau di antara kami boleh menikmati pertambahan umur, itu karena kasih Tuhan. Ataukah juga di dalam menikmati berkat kesehatan, pemulihan, atau jikalau kami dalam kondisi tubuh yang lemah, kami tidaklah larut dalam keterbatasan kami, tetapi Engkau Allah yang peduli, peka dengan keberadaan. Bapa di sorga, tuntun peliharakan kami, Bapa, bersama dengan keluarga kami dalam mengangkat aktivitas di hari ini. Kami percaya kehidupan di hari ini, kalau kami mulai dan dasari dalam rasa takut kepada-Mu, dan juga hari ini kami boleh jalani, kami boleh menangkan karena berkat Allah. Terima kasih, Bapa. Ampuni segala dosa kesalahan kami. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin.